Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing gơmơi mơdung hăng tơlơi yơt lĕ, tui ayŏng adơi gơmơi anai hăng tơlơi mơdah. Bruă rui lum ta, ta ƀuh Yuan anai lĕ, arăng chỉ trích ñu dêh. Mơ̆ng tơpul arăng chỉ trích anai lĕ arăng ƀuah tơ ñu. Ñu tơpul ñu yap, tơpul ƀing mă bruă hăng tơlơi gêh gal tơpă čar mơnuih. Anŭn pă Hoa Kỳ dih, ƀuah ñu pă Yuan mă mơ̆ng tla ta mơ̆ ih. Ta lên tiếng, ta mơdah đĭ grŏk prê mông kơ ană ƀôn sang. Ta kơsem dlăng mơ̆ ta hmâo thông tin chính xác minh bạch. Ƀu hmâo pơblŏr thông tin anai ƀlŏr dih ôh. Ƀuh ta lĕ ƀuh, ta ƀuh ta lĕ ta ƀuh ôh. Yua anŭn tơlơi yom kơ abih bang gơmơi mă bruă ră anai mĕt wa ah. Anŭn mơ̆ kâo kiăng răk ƀiă jơlan, kâo ƀiă kâo brơi tơ ih ƀuh tơlơi video hăng ană ƀôn sang lĕ Yuan kơ ñu pô lên án mơdơ̆ng tơ ñu. Anŭn kơnơ̆ng ta pô anŭn ai ñu ƀu huĭ kơ ta ôh dêh. Yua ta ñu huĭ kơ ta pơdah bruă ngă anai. Ñu tơlơi phao kơnơ̆ng ñu ƀu huĭ ôh. Phao kơnơ̆ng gơ̆t pơtuh hăng boh sang, pơdah boh plơi đôč mơ̆. Dah čing, mơsĕ mơ̆ grŏm, mơsĕ mơ̆. Samơ̆ tơlơi ta pơdŏng anai tăm lĕ. Tơmơ̆ đôh ôh, samơ̆ lĕ tar ƀar lŏn ala. Ñu yua hăt ñen anŭn, vô hiệu hóa anŭn hăt ñen ta anai. Tơƀô̆ ƀâo. Tơƀô̆ ƀâo, mơ̆ ngĕnh, tơƀô̆ asăp ôh. Samơ̆ ƀuh rup anai ñu huĭ. Ƀuh rup ñu ngĕnh. Ƀuh rup ñu ngĕnh. Ñu lĕ ngĕnh dêh. Ngĕnh dêh. Anŭn kâo lĕ đŏk kơ tơlơi Yuan mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang ƀiă črăn. Tơlơi anŭn ta ruai, ruai tơlơi ta mơdah anai. Yua mơ̆ tơlơi ta ƀuh anŭn lŏn ala ta ngă tơdơi. Ta hơdip ta ƀuh. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo tơmơ̆ Yuan trŭn anŭn ta hơdip rơnŭk rơnua. Hơdip mơak mơñai. Nao ƀôn anai, nao ƀôn adih. Dah yua ƀơ̆ng mơnam kơ ƀuh ƀing mĕt wa ta thâo mơnam pĕ mơ̆ng đưm đă đah hlâo ih. Anŭn đĭ sĕh, đa đưm đă đah hlâo. Pơ rai mơ̆ Yuan trŭn anai. Kơ mơtâo pih, hlâo mơnơ̆ng pih, ƀing mơnam sĭ čar anai, sĭ čar adih. Anai tơlơi ră hĕp Ơi Adai ñu lĕ, ƀing hưp ham, anăp anai arăng, hưp ham dram gơnam arăng. Lŏn ala arăng. Ƀing Yuan anai lah. Hưp ham dram gơnam sĭ lŏn ala arăng lah. Ƀing ñu anai lah, anŭn ră hĕp ñu tơlơi pơtô pơblang brơi kơ ta, brơi kơ ta thâo rem abih bang ta. Anai dơ̆ng mĕt wa khŏm dŏ ta anai. Lĕ ta mơnuih pô lŏn ala ñu nao pơ sang ta. Đĭ sang ta ñu či dŏ lŏn ala ta anŭn. Yuan anai trŭn nao. Đĭ dŏ lŏn ala ta lĕ anŭn čăm ta dơ̆ng, krư̆ ta dơ̆ng. Anăp plơi pla mơnuih ƀôn sang ta ngă hmua lĕ mă krư̆, mă čăm, mă ƀing. Anŭn yơh. Ih ƀuh tơlơi ñu ngă. Đaŏ Ơi Adai dơ̆ng lĕ chống đối nhà nước. Ƀing ta mơ̆ ta chống đối nhà nước. Ta mơnuih pô lŏn đaŏ Ơi Adai ta. Anŭn yơh. Samơ̆ ñu lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prăng ñu hiam dêh, ñu mơdêč, ñu dêh rim plư ta. Samơ̆ ñu hĭ anai, ñu hợp tác arăng anŭn. Hlơi ñu đaŏ. Anŭn, tơlơi anŭn ta ƀuh. Anai abih bang mĕt wa khŏm dŏ ta đăm tơwal đăm mơ̆ ôh Yuan, Yuan ƀlŏr ta, plư ta. Mă abih lŏn ala ta, mă abih kơ mơtâo ta, mă abih hlâo mơnơ̆ng ta, mă abih mah ta. Lŏn ala ta abih laih ñu mă. Lŏn ala lĕ anŭn krư̆ mĕt wa khŏm dŏ anŭn čăm čăm pơjing ayŏng adơi ta, mĕt wa ayŏng adơi. Anăp plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ta lĕ anŭn đa dŏ čar anai dŏ čar adih. Tui kâo min, tui kâo ƀuh anŭn, mơ̆ng lŏn tơmơ̆ adih. Lĕ yua lŏn tơmơ̆ adih arăng pơjing ta abih yơh, arăng pơjing ta. Pơ ta đuaĭ hrăm anai anŭn ta arăng hlăm kiăng ta. Kâo tơ̆ng kâo min, kâo dŏ ƀuh UN đêm kâo kŏk tĕng tui khăp tui pap ta tui mơkiăng djru ta. Ƀing Mi ƀing arăng gum pơdah đĭ tơlơi soh ñu anai yơh. Anŭn lah kâo dŏ pơmĭn dŏ ƀuh. Kâo hmư̆, kâo hmư̆ ră hĕp. Dêh lĕ kâo ƀu hmâo tơlơi, ƀu hmâo tơlơi đaŏ anŭn kâo hrup ƀôn sang tơ̆m ƀu thâo krăn lah. Anŭn kâo hmâo tơlơi đaŏ, anŭn kâo hmâo tơlơi đaŏ anŭn kâo thâo. Anai arăng lĕ abih bang lĕ đaŏ ta kơnang Ơi Adai. Anŭn. Ñu Ơi Adai ta anŭn đôč mơ̆ ta lĕ. Ta ƀă, ta đaŏ Ơi Adai, ih lĕ Ơi Adai, ta ƀă nao anŭn, ta ƀă ngă anŭn, anai ta hmâo lĕ. Čang kâo hmâo lĕ. Anai abih bang mĕt wa khŏm dŏ ta lĕ thâo wơl đa. Đa ñu lĕ lu arăng ngă. Bruă arăng ê arăng wơ̆t lĕ. Bruă arăng ê arăng. Pơ ta hmâo tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ lĕ hmâo tơlơi pơmĭn. Đaŏ ih lĕ ta khŏm nao. Pơ arăng ngă pơjing ta lĕ, ta ih lĕ Ơi Adai, Ơi Adai hmư̆ ta. Ƀu hmư̆ dơ̆ng lah. Pơ ta jing lĕ ih lĕ anai Ơi Adai ta hmư̆ dơ̆ng. Mơ̆ ta dŏ hơdip anai, Ơi Adai kiăng hmư̆ anai yơh. Ih lah. Ñu sĭ thâo hiăp dơ̆ng. Ơ lah. Anai ta lĕ mơ̆ hơdip ta ih lĕ Ơi Adai ta nao yơh. Nao gơ̆ ƀuh, kâo phai gơ̆, gơ̆ ƀuh, gơ̆ thâo. Gơ̆ ƀơ̆ng kra, gơ̆ jing bruă. Pơ lĕ ta jing lĕ, ta lĕ jao kơ Ơi Adai. Pă Ơi Adai ta hmư̆ dơ̆ng lĕ, ta jing lĕ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo dŏ pơmĭn kơ sem. Abih bang ayŏng adơi mĕt wa, yua pô ƀuh čăm, yua mơi gơ̆ kơnao, yua mơi thâo, mơi pơtô pơblang. Jing tơlơi lĕ anai lĕ abih bang ƀing ta brơi thâo pơmĭn kơñen, kơñen lăng. Tơlơi anŭn. Kơ ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ƀôn sang ta. Đa mơ̆n đa lĕ. Anŭn kâo ngă mục sư, kâo pơ čar anai čar adih kâo dưi nao. Kơ dưi nao yơh arăng dưm djăp, djăp dưm brơi. Ngă lĕ gơ̆m. Čang pơjing anăp plơi pla mơnuih ƀôn sang ta dơ̆ng. Pơthâo krăn lah kơ lĕ anŭn ta pô ta mơnuih pô lŏn ta jing, anŭn ta jing. Ƀu lĕ, kơ ƀing đaŏ kơ đa kơ thâo sĭt biă, thâo krăn biă anŭn. Kơ tŭ krư̆, tŭ čăm, tŭ anai adih yơh pơ gơ̆, gơ̆ tơpă sĭt adih. Anŭn yơh. Pơ ñu lĕ ƀơ̆ng yơh prăk arăng, arăng dưm brơi ngă mục sư ôh, anŭn krao anai čar anai adih. Arăng ngă pơhrăm ar adih yơh ñu nao ñu. Anai yơh krao ta, ngă kơ ta. Anai arăng lĕ abih bang bruă ñu lĕ. Anai tơm blang ta lĕ pơrơđah arăng. Anai yơh hră pơhiăp ñu lĕ anŭn. Lơ Yang Yêsu trŭn hai ñu mơ̆ Krist Yang. Krist Yang ƀing ñu anai anai. Mơnuih hiam dơ̆ng, mơnuih hiam lah, ngă yang sat lah. Krao pơjing ta lah. Anai lah tui Ơi Adai ñu. Pô Ơi Adai kơ pơrơm jing brơi kơ ta anŭn. Ta mĭn, ta nao, ta ngă, ta lơkâo, ta kơ pơyơh. Anŭn yơh. Tơ ta thâo mơ̆ ruă, ta thâo, ta thâo kơ pơyơh. Pô anai ta ruă, ta đơi đơi kơ arăng thâo mơ̆. Ta pơruă mă lĕ ta mơ̆ đơi anŭn anai kơ pơhơm thâo. Ơ lah. Mĭn ta thâo. Ơ lah. Anŭn tui anŭn kơ mĭn. Ta lĕ pơai mă lĕ đeh thâo. Tơlơi anŭn jơ̆ng kiăng. Yua anŭn Yang Adai ƀuh leh pih păng, tơdeh mă ču ruă ruai kơ tơlơi kiăng ta ngă. Ơ lah. Tơlơi đaŏ. Thâm pư̆ tơlơi đaŏ tip. Tơdah tơlơi đaŏ thâm pư̆ tơlơi đaŏ djai. Yua anŭn ƀu djơ̆ ha čô ta anai ŭp tah prăk wơ̆t ƀing arăng tŭ tơlơi rơngai lơ̆m mơ̆. Arăng ƀuh ta tơ-ur, arăng ƀuh ta tơčŏk hia, arăng gum lĕ pơ mơ̆. Gum anai khă brơi. Gum anai krao pơ kơ prăk ta. Anŭn ñu čih kơ ih lăng kơ pơ anăp anai kơ ƀơ, kơ ñu mơ̆ ƀuh ră anai ih ƀuh leh. Lơ̆m lơ čuh blan 11 thun 2020. Anŭn ñu iâu tổ chức Hiến chương 19 đàn áp tự do ngôn luận về đe dọa quyền phát triển như ở Việt Nam. Yua kơ tơlơi ñu kơdơ̆ng hŏ, pơ ană ƀôn sang kiăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng đĭ pơyar anai yơh. Yơh, yơh. Ñu mă gơ̆, krư̆ gơ̆, čăm piêng gơ̆, lŭm ta tơlơi ngă sat gơ̆ ƀu yơh. Ñu iâu lãnh đạo Đảng Cộng sản Việt Nam và Trung Quốc cam kết tập hợp tác ñu iâu chống tham nhũng. Samơ̆ tơlơi chống tham nhũng hiư̆m pă ta ƀuh. Samơ̆ tĭng ñu yơh kăn tơ ană ƀôn sang kiăng ngă hma, kiăng hmâo hma pơdai hiư̆m pă. Ñu ƀu brơi ană ƀôn sang, ñu mă gơ̆, ñu lĕ gơ̆ phă rư. Anai yơh. Leh dơ̆ng ñu ană ƀôn sang đuaĭ hyu pơtih tơlơi đĭ pơyar, tơlơi gum gôp. Ñu mă kơ mơ̆, ñu lĕ či chống phá nhà nước. Yua anŭn ƀu brơi ană ƀôn sang tơlơi đĭ pơyar ƀuh. Yua anŭn ta ƀuh anai, hiư̆m pă ta ƀuh. Mơ̆ng klŏng lĕn, tơdah nao ƀơ, kăn mă ih, kăn mă pih. Mĕt wa khŏm tuan nao čuă ngui ƀôn anai ƀôn adih lĕ tơntrên. Ƀu ñu hơi nao djŏp djang anai ta, ƀu anŭn lĕ ta, mơ̆ tơntrên yơh anŭn. Ƀu tơlơi ñu ƀu pơkŏn. Anŭn anai ta ƀuh tơlơi anŭn ƀuh kế hoạch ñu iâu mở rộng đầu tư ở Việt Nam. Sĭt thâo đầu tư ih lĕ chủ đầu tư dự án ñu iâu đô thị mới ở khu vực Vịnh Hạ Long, vì ñu iâu bị ñu iâu phát triển, phát triển ñu iâu theo dõi, anŭn tơlơi pih păng prăk ta ƀuh anŭn tơlơi Vịnh Hạ Long anai tơ ñu ƀu kăn tơ hĭ tơlơi prăk mă. Yua kơ, yua dah ñu ƀu brơi ôh ană ƀôn sang thâo đĭ pơyar, thâo pơhiăp ƀơ̆ng huĭ rơgơi hloh kơ ñu. Sa dua anai ñu kiăng dập tắt tăm yơh. Pơ ñu tơlơi ñu pơhiăp mơ̆ng tơlơi hiến pháp, bộ luật dân sự, bộ luật chính trường, tơlơi kinh tế ñu lĕ. Hiư̆m pă ñu lĕ. Dân giàu nước mạnh ấy, xã hội công bằng, văn minh. Nước Cộng hòa ñu lĕ xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc. Tơ hmâo tự do, tơ hmâo độc lập, tơ hmâo công bằng, tơ hmâo văn minh. Ƀu hmâo lah. Tơ hmâo văn minh ôh. Yua anŭn mơ̆ brơi ih hmư̆ kơ tơlơi ană ƀôn sang, hmư̆ thông tin kơ tơlơi Yuan anai, tơlơi Việt Lê anai. Văn minh anai. Đặc biệt là môi trường không gian mạng đe dọa quyền phát triển ở Việt Nam. Tổ chức Hiến chương 19 khẳng định trước chuyến thăm của báo cáo viên đặc biệt về quyền phát triển của Liên Hợp Quốc tới quốc gia Đông Nam Á này. Trong tuyên bố ngày 2 tháng 11, tổ chức nhân quyền có trụ sở ở Vương quốc Anh cho rằng chuyến thăm 10 ngày từ ngày 6 tháng 11 của ông Surya Deva là cơ hội để gây sức ép với Hà Nội về mối quan hệ giữa tự do Internet và quyền phát triển, là cơ hội tốt nhất để giải quyết các rào cản đối với việc thúc đẩy quyền phát triển ở Việt Nam, xem xét những thách thức đáng kể đặt ra đối với lĩnh vực công nghệ thông tin và truyền thông và việc phủ nhận quyền tự do ngôn luận của người dân Việt Nam. Quyền phát triển ở Việt Nam hiện đang bị đe dọa bởi những nỗ lực của chính phủ nhằm hạn chế không gian dân sự, đặc biệt là trực tuyến, trong khi Internet Yua anŭn ih ƀuh lah kơ tơlơi đe dọa quyền ñu phát triển anai. Anŭn Cộng sản Việt Nam ñu huĭ ƀu mă ôh, arăng ƀuh kơ tơlơi soh kơ ñu. Arăng kiăng ngă tơlơi đĭ pơyar, tơlơi phát triển, tơlơi ngă hiam anai yơh. Tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, tơlơi ană ƀôn sang thâo hơdip, ñu mă hĭ pih yơh. Mă pih yơh, ƀu brơi kơ ană ƀôn sang đĭ pơyar. Ih ƀuh ñit ñu hă anai, Tây Nguyên ñu mơsĕ ƀuh plai ƀiă. Ñit ñu năm tỉnh Tây Nguyên ta ră anai. Ƀu hmâo tơlơi hơdip sa mơta tơlơi kơt ôh. Ngă hma tơ ih lĕ, hma ơi yă mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Ñu thu mă mơnơ̆ng mơnuă pơčăm piêng tăp năng mă krư̆ pô yă. Tui tơdeh anai. Ƀu hmâo tơlơi soh. Tơ hmâo tơlơi soh. Tơdeh kơ anŭn dŏ hơdip ƀơi lŏn ala tơ mơ̆ adih. Lĕ riêng ƀơi xã Chư Lkam, huyện Krông Pa, kah tơ mơ̆ lĕ pô ang pô anai čăm ngă pô adih. Ƀu mơ̆ yơh lah. Tơ hăng yơh tơ kơ mă hlăk anai. Kơ anai mă gơ̆ soh sel. Dua dơ̆ng yơh eo anŭn gơ̆ ăt nao mơ̆. Lĕ nao lĕ djă anai pha bal yong pơ wang tiar gơ̆. Pluh tơm ƀai ƀing, pluh tơm čô truh. Pơ đa ƀing djă đen roi, đa djă anŭn ăt sĭt anŭn. Ƀai anŭn. Anai kơ lăng kơ tơlơi Yuan nao. Ñu ƀu djơ̆ lĕ nao čang tơlơi năm kŏ mjing nao, nao xây dựng brơi ngă năm kra brơi pơk sang ngă brơi anai dih yơh. Ñu nao wơ̆t ñu dăp lŏn ta, wơ̆t ñu dăp čuah ta, wơ̆t ñu dăp keo ta, wơ̆t ñu dăp lŏm nong ta, wơ̆t ñu mă kăn areng ta. Anŭn ñu mdrŏng, mdrŏng lŏn la ta ñu mă sĭ. Lĕ ñu dăp mtao ta, mă pih pơmtao, mă sĭ mah ta. Ñu mă pih. Lĕ met wa khŏm tuan ta ƀing kơ thâo bĕ. Kơ ƀu mơ̆ kơ ƀu hơnti, kơ kơnơ̆ng đaŏ ai tiê lĕ, čong đaŏ ñu ĕp ƀu ñu pơjing. Ta wơ̆t anăk tơlơi anăk tiam ta đa čar đuaĭ ñu sĭ đa Campuchia. Tin tức ñu ta lơi tam pơrui tơsô, yua tam dah đe ƀu pih. Tơm tơlơi tam dah. Lĕ anŭn sĭ đa ƀa rap sơ ôti. Ñu sĭ. Rơdêh pih anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang. Tơlơi anŭn ñu nao, ñu pơlao anŭn ñu rơdêh pih. Kơ tơlơi anai rơngot tơ, anŭn anăk ƀôn sang ta lu ta kơ tơlơi rŭng răng rơngot ning ră anai ring mơnuih Jrai ta mơ̆, Yuan ñu plai ƀiă Yuan ñu. Anăk Jrai pê ta ñu kiăng pơdjai dập tắt tam yơh. Anai lĕ, lĕ anŭn dong, ƀu anăk plơi pla ƀôn sang ta ƀing kơ thâo hluh ƀa đa ƀing kơ huĭ. Đa kơ đuaĭ čar anai, đuaĭ čar dih, yơh ƀing ta đuaĭ anai. Đuaĭ anai ñu lĕ ƀing nô, ñu tuyên truyền tơ̆ng ñu lĕ. Ñu tuyên truyền nô, ñu kơ nô sử dụng anai kơ sâu wĭt. Kơ sâu ñu lĕ. Bán nước tơ̆ng ñu lĕ. Ĕp tơlơi ñu lĕ. Bán nước hại dân ñu lĕ. Bán nước hại dân. Ĕp một tơlơi ñu mơdĕč mơdĕt. Ƀing ta mơ̆ ngă sang krư̆ pơjing ñu lĕ, krư̆ ñu hơi lĕ. Ƀu sang krư̆ Dega tơ ñu tơmơ̆ mơ̆, tơmơ̆ yơh. Ñu mă prai pih, kem ta lŏn la ta dŏ pih, pơk sang đang hma ta. Kơ ta tơmơ̆ krư̆, tơmơ̆ čăm piêng ñu lĕ. Ñu lĕ ta dơ̆ng lĕ, kơ sâu ĕp tơlơi ñu mơdĕč mơdĕt. Anai, wơ̆t anai jing met wa khŏm tuan. Ƀu ƀing met wa khŏm tuan ta đa, đa ƀing đuaĭ tlaih đa, đa ƀing dŏ sang krư̆ đa kơ đuaĭ tlaih, đa kơ ƀu tlaih hă. Ƀu ƀing pơmơ̆ đa đuaĭ tlaih hĭ mơ̆ đa. Anai truh čar ta čơngiao ta ti năm ak hĭ wơr bĭt hĭ anăk plơi pla ƀôn sang ƀu ƀuh ƀu rơkâo anai arăng thâo. Tơlơi anŭn kơ ta dŏ čang, dŏ măng, kơ pih păng yang dơi mơ̆ sa pran jua sa ai rơbit mơ̆. Gum gôp mơ̆ čang mơ̆ pran jua đĭ ai phaih đĭ rơkâo đĭ. Rơkâo kơ arăng ƀuh. Kơ ƀuh kơ arăng thâo. Ta ƀa kơ ƀuh ƀa rơkâo arăng ƀu thâo. Arăng thâo mơ̆ tơm arăng dŏ čang guôn mơ̆, ƀu ta mơ̆ lĕ kơ arăng thâo, arăng pơkra mjing đing brơi. Pơkah brơi. Tơlơi anŭn ta čang. Kơ čang kơ tơlơi arăng pơkah. Brơi tơlơi tơm dơ, tơm dơ ră, brơi tơlơi ngeh kơ anăk ƀôn sang, ƀôn sang lu dŏ čang guôn lah. Ƀing sa čô ta, lu pih păng met wa khŏm tuan ta. Tơdah ta đuaĭ čar anai čar dih, anŭn ta đăm ƀuar pih ta anăk plơi pla. Anai năm ta dŏ, pơk sang lŏn la ta. Rin lơmơ̆n pa ta čang lŏn la ta pô. Wai lăng mơ̆ ta pô. Pơk met wa khŏm tuan ta ƀing thâo hră mơar, tơdah ƀing thâo ngă bác sĩ. Tơdah hrơi ñu trŭn lŏn la dih, mơ̆ mơ̆n tơlơi kơ mjing dih. Čang kơ arăng kra, thâo kơ ƀuh rơkâo brơi. Tơlơi anŭn. Bơni pih păng yang dơi ƀôn sang anai pih mơ̆ng leh, dŏ yang dơi kơ mơi yet leh, mơ̆ mơ̆ng anăp mơi yet leh lu hloh, dŏ kơ anăk ƀôn sang kơsem lăng. Tơlơi pơhing brâo, dơi ƀing Yuan rŭng răng. Wơ̆t kơ anăk ƀôn sang ta dŏ čang hmang kiăng hmâo tơlơi rơngai ră anai. Bơni pih păng.